嘟寶愛睡目。月光圓，月光高，斷烏仔麼个都恬索索仔。樹下有一隻象仔，安到嘟寶。嘟寶想愛睡目，就係睡毋落覺。聽講，算羊仔盡有效，像食安眠藥。一條羊仔，兩條羊仔，算羊仔無效，來算兔仔。一、二、三、四、五、六、七，算兔仔無效，換算雞仔。三五15，五五25，算雞仔無效，換算豬仔。大老虎，細老鼠，老鼠㧡棍仔，棍仔打老虎。緊算頭腦緊清楚，睡毋落覺還想噭。嘟寶去尋象公想辦法。象公分佢一本書。 這本書拿好來，毋管問題有幾大，都會像冰窟，在日頭下融忒。 當真，象公講个著，嘟寶攬等書，就一覺目，睡到天光。目珠擘啊開，世界變到無共樣。日頭金，奶黃奶黃，照到大地像番瓜湯。睡飽來，能量足足。從此過後，嘟寶同書準做寶。逐日攬等書入夢鄉，夢到嘟寶係大王。睡到當香，睡到當甜，睡到口涎水流流溜溜。細蜂仔嗡嗡嗡，大蜂仔轟轟轟，龍上龍下，比暴龍還較惡。佢一落手就搶走嘟寶个書，嘟寶嚇到毋敢停動。睡過个嘟寶嚇醒，原來係在該發目睡狂。好得書淨係跌到地泥下，無大蜂仔。從此過後，毋管日時頭、暗晡頭，落雨還係出日頭，毋管係坐、係企、係睡，嘟寶都𢯭等書毋放。雖然嘟寶還係睡得落覺，毋過長透發目睡狂，夢到大家想愛搶厥書，害佢會發癲。無寶貝仔睡毋落覺，有仔寶貝仔睡毋好。嘟寶變到神經神經，佢想愛同書囥到安全个位所。愛囥哪好，正毋會分別人尋到？有一日無提無防，嘟寶盡驚个事情發生咧，書毋見忒咧。佢尋上尋下，就係尋毋到。好恬恬仔，嘟寶聽到一個聲，當像有人在該講話。佢順等聲行過去，看到長頸鹿坐到樹下。長頸鹿手項拿等一本書，就係嘟寶个書。長頸鹿講： 「嘟寶，你看𠊎拈到一本書，裡背有故事，𠊎同這個故事念分你聽。頭擺有三條細豬仔，歇在靚靚个山壢。 」嘟寶聽啊聽仔，睡忒咧。這央時，佢正了解書真正个好處。下擺，佢到睡目前，都會同書打開來，讀一段故事，就會睡到當鬆爽、快樂、滿足。